Ӟечбуресь! Эфирын иворъёс, студиын Светлана Белых. Туннэ иворъёсамы. Шаерамы кема витем лымы вуиз. Шумпотонэн ӵош со трос сюлмаськонъёс вайиз. Ижкар урамъёсысь берло нуналъёсы 450 тонна лымы поттэмын. Лымылэсь сузян ужъёс уин но азьланьтӥськозы. Пеймытын сыӵе нимо квест-шудон радъязы Можгаысь Николай Байтеряков нимо библиотекаын ужасьёс. Ортчиз со адӟисьтэмъёслэн но ляб адӟисьёслэн нуналзылы сӥзем месячник улсын. Удмуртиын Григорий Титовлэн юбилеезлы сӥзем конкурс ортчоз. Академ амалъя кырӟаны устолыксэс возьматозы 17 кырӟасьёс. Тодматском одӥгеныз Александр Сапожниковен. Табере ваньзэ радызъя. Ижкар урамъёсысь берло нуналъёсы 450 тонна лымы поттэмын. Ижкарлэн тӧроез Юрий Тюрин благоустройствоя штаблэсь кенешонзэ ортчытӥз. Вераськон мынӥз тол вылтӥ сюресъёсты возён сярысь. Та нуналъёсы усем лымыез утялтонын ог 80 спецтехника, 100 пала рабочиос ужало. Озьы ик асфальт вылысь йӧвалегез шунтыны хими суретъёс но луоен сылал пазяло. Нимысьтыз саклык висъяны косэмын транспорт дугдылон огъетъёсты чылкыттонлы. Озьы ик подрядной организациослэсь быдэстэм ужзэс юнгес эскерыны. Удмурт шаерамы куинетӥ нуналзэ ни лымыясь но сульпаськись куазь возиське. Сюрес инспекторъёс водительёсты урамъёсын но автотрассаосын чакласькыса ветлыны куро. Йӧ вылэ потыны вазь на, ало спасательёс. Но чорыганы яратӥсьёсты векчи йӧ уг дугдыты. Тыметъёс вылын нуналысь нуналэ тросгес но тросгес адямиосты адӟыны луэ. Ӧнерчиос верамъя, йӧ одӥг кадь кынмемын ӧвӧл. Али солэн зӧкталаез куиньысен 7 сантиметрозь, нош адямиез вормон понна ӧжытсэ 7 сантиметр луыны кулэ. Соин ик та дыре йӧ вылэ пырон шудтэм учырен йылпумъяськыны быгатоз. Спасательёс котькытын дежурство нуыны уг быгато. Соин ик кышкыттэмлык сярысь адямиос асьсэос малпаськыны кулэ. Нырысь ик нылпиос пӧлын валэктон уж нуоно, шуо ӧнерчиос. Йӧ вылын шудтэм учырез адӟиды ке, 01 номеръя жингыртоно, мобильной телефонысь 112 номеръя. «Комфортная городская среда» федерал программалэн улонэ пыӵамезъя Удмуртия 30 устоосыз улосъёс пӧлы шедиз. Россиысь лэсьтӥськонъя министерство ивортэмъя, программалэсь быдэсъяськемзэ кӧня ке куронъёсъя дунъязы. Муниципал кылдытэтъёслэсь коньдон висъямзэс, ӵектосэ пыриськем адямиослэсь лыдзэс, ужъёслэсь чаклам дыръя быдэсъяськемзэс лыдэ басьтӥзы. Тодады вайтом, туэ Удмуртиын «Комфортная городская среда» программаез улонэ пыӵатонлы федерал но элькун бюджетъёсысь 280 миллион манет коньдон висъямын. Со сяна, ог 19 миллион манет люказы на квартираослэн кузёоссы. Программа быдэсъяськем улсын туэ 300 пала азбаръёс выльдӥськизы. Улӥсьёс выльдӥськонъёслы кулэ луись коньдонлэсь 5 процентсэ тыризы. Вуоно арын программа азьланьтӥськоз. Удмуртия соя 280 миллион манет коньдон басьтоз. Туэ сярысь со 10 миллион манетлы тросгес. Школа автобусъёс ветлон маршрутъёсты тупатъян-выльдонлы вуоно арын 45 миллион манет коньдон висъямын луоз. Со сярысь пуктэтэз юнматӥз элькун кивалтэт. Кайта, 875 иськем школа сюресъёс кышкыттэмлыко луыны кулэ. Сыӵе ужпум пуктэ элькун кивалтэт сюресчиос азе. Коньдон люкылэмын луоз вань ёросъёслы школа маршрутъёслэсь кузьдалазэс, ӟечлыксэс лыдэ басьтыса. Тужгес но трос висъямын луоз Балезино но Шаркан ёросъёслы. Со сяна, вуоно арын муниципал кылдытэтъёс вискысь но улос сюресъёсты тупатъянлы уксё висъямын луоз на. Трассаосты выльдонлы, светофоръёс пуктыны 11 миллион манет уже кутэмын луоз. Гурт удысысь техникаез тол вакытлы пуктонъя но сое тупатъянэз радъянъя элькун месячник йылпумъяськиз. Гурт удысъя но сиён-юонъя министерстволэн кичӧлтэмезъя, со улсын вожвылъяськон ортчиз. Йылпумъянъёсъя муниципал кылдытэтъёс пӧлын нырысетӥ интыез басьтӥз Можга ёрос. Тужгес устоез возёс луиз та ёросысь ик «Горд Октябрь». Тол вылтӥ гурт возёсъёсын техникаез тупатъян-выльдон мыноз. Соин герӟаськемын, кызьы но кыӵе азинлыкен шаерамы вуоно тулыс бусы ужъёс ортчозы. Туалтылы график лэсьтӥмы по ремонту. Хозяйствоос согласно графика пырто техниказэс мастерскойёсы и туалты тыршо быдэстыны та вань ужъёсыз, чтоб тулыс уже потыны умой техникаен. Туалты лэсьтӥм ке, капчигес луоз, тулыс вазьгес быгатом потыны, ӟечгес ужаны. Туннэ ожгарчиосты данъян нунал. 1941-тӥ арын, 5-тӥ толсуре, Горд Армия Москва дорын бадӟым контрнаступление мынӥз. Бадӟым оже фашистъёсты но асьме ожгар кужымъёсты лыдэ басьтыса, 3 миллион пала адями, ог 2000 танкъёс, 21000 миномётъёс но 1600-лэсь ятыр самолётъёс пыриськизы. Чапак та нуналысен Быдӟым Атыкай ожын югдур воштӥськиз. Со дырозь нокинлэсь ӧз кылымтэк, Гитлер армиез чигнаны кутскиз. Вермахтлэн кивалтэтэз Горд Армиез со вакытэ жадемен лыдъяз. Соин ик Совето Союзлэн войскоосызлэн бадӟым контрнаступление кутскемзы немецъёс понна шӧдтэк шорысь луиз. Немецъёс пумитъяськыны ӧз быгатэ ни, чигназы. Асьме ожгар кужымъёслэн контрнаступленизы толэзь котыр кыстӥськиз. Фашистъёс Москва дорысь 100-250 иськемъёссы сэрпалтэмын вал. Горд Армилэн вормонэз Гитлерлэсь огшокчемскын Совето Союзэз киултон ласянь малпанъёссэ куашкатӥз. Европаысь мукет калыкъёслы возьматӥз: фашист армиез вормыны луэ. Пеймытын. Таӵе нимо квест радъязы Можгаысь Николай Байтеряков нимо библиотекаын ужасьёс. Ортчиз со ляб адӟисьёслэн нуналзылы сӥзем месячник улсын. Шудонэ пыриськизы школаосын дышетскисьёс, колледжъёсысь студентъёс. 20 пала командаосты люказ квест. Соослы ворсам синъёсын вить станциосъя ортчоно луиз. Азьланьтэ Светлана Кибардина. А сейчас я тебя подведу к столу, на котором лежат пять предметов. Ты должен будешь на ощупь определить, что это за предметы. Шудонэ пыриськисьёс вить станциосты ворсам синмын ортчо. Таяз арбериосты киосын кутылыса тодманы кулэ. Пиналъёслы огласянь тунсыко асьсэзыз адӟисьтэмъёс интые пуктыны. Мукет ласянь соос валаны кутско, макем секыт улыны пеймытын. Валай, синтэмъёслэн улонзы умой туж ик ӧвӧл шуса. Соос номыре но уг адӟе, и соослы туж шуг улыны милям, этот, улонамы. Адӟисьёслэн улоназы. Шудонэз малпаз лыдӟиськонниысь синтэмъёслы но ляб адӟисьёслы «Куараё книга» секторен кивалтӥсез Рушана Загуменова. Квестэ пыриськыны егитъёсын ӵош мылкыд карисьёс сюризы ужась калык пӧлын но. Арнялы чаклам уж кык арняозь кыстӥськиз. Квестэ пыриськисьёслэн шудон бере пӧртэмесь мылкыдъёссы кылдо, шуэ Рушана Фасиховна. Кин ке вань станциосты ортчыны уг быгаты шуыса кышка, кин ке пеймытын ассэ урод шӧдэ. Со ласянь ик ваньзылы матын луыны кутске пеймытын улӥсь адямиослэн шугъяськонъёссы. Мы когда их, значит, вот мотивируем на эту игру, я всегда прошу, чтобы они сконцентрировали своё внимание не столько на технике выполнения задания, сколько на своих внутренних ощущениях. Ну, вот словить вот это ощущение, каково это остаться наедине с темнотой. Поэтому мы нашу квест-игру назвали «В темноте». Аслыд сиён дасяны, зынъяса валаны, кыӵе арбери кияд, лабиринтӥ ортчыны. Квестэ пыриськисьёс азьын капчи ужпум пуктэмын ӧвӧл. Непривычно. То есть, конечно, страшно, есть страх о том, что если зрение потерять, будет сложно. Ляб адӟисьёслэсь яке воксё адӟыны быгатӥсьтэм муртъёслэсь улонзэс возьматыса, шудонэз радъясьёс валэктыны тыршо синъёсты утёнлэсь кулэлыксэ, вазисько шергес пукыны гаджетъёсын, телефонъёсын, компьютер азьын. Светлана Кибардина, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ Россиын доброволецлэн, волонтёрлэн нуналэз. Со сярысь пуктэтэз Россилэн азьмуртэз Владимир Путин та нуналъёсы кутӥз. Отын пусъемын: выль праздник юнматӥське ООН-лэн Генассамблеязлэн 1985-тӥ арын кутэм резолюциезъя. Та ужкагазъя 5-тӥ толсур быдэс дунне понна экономика но мерлыко азинскон вылысь доброволецъёслэн калыккуспо нуналэнызы ялэмын вал. Доброволецъёслэн движенизы берло аръёсы Россиын озьы ик шаерамы но шӧдскымон азинскиз. Сое радъян понна федерал кат юнматэмын 90-тӥ аръёслэн шоразы. Туэ отчы воштон-ватсанъёс пыртэмын, отын «доброволец» но «волонтёр» валатонъёс ог радэ пуктэмын. Та дырлы шаерамы доброволецъёслэн сӧзнэтсы кылдытэмын. Добровольческое агентство, да, кудӥз вань волонтёрской, добровольческой ужъёсыз радъя, и озьы ик элькунамы ужало 8 сюрс пала доброволецъёс, озьы ик волонтёрской отрядъёс, и озьы ик ужало центръёс. «Жильыртӥсь кырӟан ошмес». Таӵе нимо радиоконкурс ортче «Мынам Удмуртие» радиоын ог ӝыны ар ӵоже ини. Йылпумъян концертэз, сӥземын та конкурс Удмуртиысь калык артистлы Григорий Титовлы, вордскемез дырысен 110 ар тырме туэ. Йылпумъян концертэз чакламын 17-тӥ толсурлы. Шаерысьтымы ог 17 кырӟась академ амалъя кырӟаны быгатонлыксэ возьматоз. Светлана Добрякова тодматскиз одӥгеныз Александр Сапожниковен. Александр Сапожников искусствоосъя элькун нылпи школаын баянчилы дышетске, озьы ик кырӟа «Ингур» капеллаын. «Мынам Удмуртие» телерадиокомпаниын ялэм академ кырӟанъя конкурсаз ассэ та удысын эскертоз. Апаеныз Анастасия Сапожниковаен ӵош быризы Михаил Покчи-Петровлэн кылъёсызъя гожтэм Геннадий Корепанов-Камскийлэсь «Эктон гур» кырӟанзэ. И кырӟа от всей души. Не так, кызьы тон али кырӟад, а от души. Давай. Сашалэн апаез огдырлы дышетӥсь сётын, вынзэ дася конкурсэ пыриськыны. Ачиз калык кырӟанъёсты быдэсъясьлы домраен шудыны дышетскиз. Академ амал кыкназылы но капчи уг йӧты, но осконзы бадӟым. Мыным аслым туж шуг, потому что мон народный кырӟанъёс кырӟасько. А со тани интернатын дышетске бере, капеллаын «Ингур» кырӟа, соин ик со уже дышемын ини солы, и солы каньылгес. Сашалэн нылпи садысен ик кырӟанъя конкурсъёсы пыриськелэмез вал, анаезлэн косэмезъя. Ватсано на, Настялэн но Сашалэн анайзы Людмила Георгиевна но вожвылъяськонэ пыриськоз, аслэсьтыз гожтэм кырӟанзэ быдэстоз. Ужрадын чузъяськозы туала но вашкала крезьгуръёс академ амалэн. Благотворительный концерт сӥземын тодмо удмурт кырӟасьлэн Григорий Титовлэн вордӥськем нуналэзлы. Концертын поттэм уксё солэсь синпелетсэ, барельефсэ лэсьтыны мыноз. Вань кылзӥсьёс, кудъёсыз лыктозы та концертэ билет басьтыса, соос луозы спонсор, можно шуыны, со синпелет лэсьтон понна. Кытын со интыяськоз? Со интыяськоз филармонилэн юрт вылаз, юртэз вылаз, соин филармонилэн но, ми малпаськомы, филармонилэн но ним сётыны кулэ Григорий Иванович Титовлэн нимыз мед луоз шуыса. Туннэ Григорий Титовлэсь куд-ог ужкагазъёссэ, туспуктэмъёссэ утё Шарканысь шаертодонъя музейын. Вордӥськиз но быдэ вуиз Удмуртиысь дано артист ёросысь Титово гуртын. Шумпотымон, берло дыре удмурт Шаляпин сярысь, озьы шуылӥзы Титовез, вераськонъёс, тодэ ваёнъёс тросгес кылӥськыны кутскизы. Туннэ нуналлы но Валерий Яковлевич Митрофанов шуэ, Удмуртиын, асьме шаерамы ӧз на вордскы на сыӵе куара, кыӵе вал Григорий Иванович Титовлэн куараез. Кин тодэ, оло, «Мынам Удмуртие» телерадиокомпанилэн элькунысь композиторъёслэн огазеяськонэнызы но Удмурт кун филармониен валче мытэм ужзы шараяны юрттоз вуоно Титовъёсты. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Глазов ёросысь история но шаертодонъя огъетлэн Кочыш гуртысь ёзэтаз выль экспозиция ужаны кутскиз. Со гуртлэн лулчеберетъя историеныз тодматэ. Крезьгур кылзон вуж арбериос, вуж крезьгуро инструментъёс. Соосты туала вакытэ уд пумита ни, нош татын адӟыны но, куаразэс но кылыны луэ. Нимысьтыз инты висъямын культура удысысь дано адямиослы. Чапак соослэн тыршеменызы азинскиз лулчеберет. Ӧнерчиос оско, экспозициен тунсыкъяськисьёс трос луозы. Милям татын уже туристической маршрут «Храм живого звука». Отчы лыктӥсьёс городысь но вань, сьӧр ёросъёсысь но, нош, кызьы шуиськом, отчы лыктэмзы бере, татчы пыратэк уз ни кошке но кызьы но калык. Собере ведь культуралы ӵемысь ичигес висъет сётӥське, тӥни таӵе, тани шуом. Ми ужаськомы, ужаськомы сцена вылын, сцена вылын, нош кытын ке но со тани, тӥни таӵе стендъёсын со уг кыльы, сборникъёсын уг кыльы, а татын вот ваньзэ шедьтыны луоз. Ижкарысь шор площадьын Удмуртилэсь валтӥсь Выль ар кыззэ пуктыны кутскизы. Выль ар азьын со пӧртэм буёло тылъёсын воректоз. Ужъёс али гинэ кутскизы, но Выль ар пумитанлэн валтӥсь тодметэз — кыз син азьын будэ. Кыз сяна, шор площадез шулдыртозы но калыклы праздник мылкыд сётозы йӧ скульптураос, нискылан гурезьёс. Котьку сямен, Выль ар празднике лыктэмъёслэсь мылкыдзэс ӝутозы Тол Бабай но Лымы ныл. Туннэ таин ваньмыз. Ӟеч луэ.